Ministériu Ensinu Superiór, Siénsias no Kultura konsidera kurríkulu iha universidade la'ós sai kestaun, tanba iha kurríkulu ne'ebé presiza dezenvolve iha rai-laran. Ba jornalista sira iha Timor Plaza, Dili, Sesta ne'e, Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, Longuinhos dos Santos, hateten kurríkulu ne'e la'ós kestaun, maibé iha kurríkulu ne'ebé presiza dezenvolve iha rai-laran, tenke relasiona ho situasaun Timor-Leste. Husi MES kria ona dekretu-lei ida atu regulariza kona-ba kurríkulu padraun nasionál, ne'ebé daudaun ne'e disemina no implementa iha universidade hotu. Kurríkulu hotu-hotu ne'ebé maka tantu ita-nia timoroan sira ne'ebé ita kena hala'o estudu iha rai ne'ebé de'it, iha país ne'ebé, siénsia ne'e importante atu transforma ba ita-nia timoroan sira ne'ebé maka daudaun ke presiza, menino, uza interasaun, uza ensinu báziku ba ita agora. Portantu, kurríkulu ne'e la'ós kestaun. Maibé, iha kurríkulu ne'ebé maka presiza dezenvolve iha ita-nia rai-laran. Ne'e tenke relasiona ho ita-nia situasaun Timor-Leste ne'ebé maka iha. Husi Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura kria ona dekretu-lei ida atu regulariza kona-ba kurríkulu padraun nasionál, ne'ebé maka agora daudaun ke disemina no implementa iha universidade hotu-hotu. Entaun, ne'e, por ezemplu, oinsá atu adapta situasaun Timor-Leste, liuliu iha ambiente akadémiku nian. Nune'e mós Reitór Universidade Katólika Timor-Leste, Padre Joel Casimiro Pinto hatutan, kurríkulu hanesan padraun ida, tanba universidade sira tenke la'o tuir padraun ne'e, oinsá atu adapta programa ne'ebé governu aprezenta ona ba universidade sira hotu ho di'ak. Iha, ne'e kan hanesan padraun ida. Ne'ebé agora iha Ministériu Ensinu Superiór ne'e kan iha ona padraun nasionál ida ba universidade sira hotu-hotu. Iha ne'ebá ninia objetivu, ninia finalidade ne'e iha. Ne'ebé universidade agora ne'e tenke, hanesan, ita dehan, tenke la'o tuir padraun ne'e, adapta programa ne'ebé governu normál ita atau governu aprezenta ona ba universidade sira hotu, no universidade obrigatóriu, hanesan submete nia an iha Ministériu nia okos. Jacinta Sequeira, Joanina Belo, STL News.